Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi alena to malebbita Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo, dalam hal ini Bapak pribadi Insinyur Sudirman Meru. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Bapak Camat, alhamdulillah beliau baru saja memberikan sambutan. Semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan sehingga kelak di ke depan ini kita mendapatkan bimbingan beliau untuk menata tempat ini. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi para pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, ya, para alim ulama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, anak-anakku dari mahasiswa KKN, ya, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali para imam dan para tokoh agama yang sempat hadir. Bapak Ibu sekalian, parelluki usampaikan makkeda peristiwa kaminang maraja dan menyita banyak kajian ri lalenna perkembangan ilmu pengetahuan adalah peristiwa iya engkae naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni peristiwa Isra dan juga peristiwa Mi'raj. Peristiwa Isra secara ilmiah itu bisa wedding naungkap para ahli teknologi sekarang. Tapi peristiwa Mi'raj itu adalah perjalanan spiritual yang cukup menyita perhatian para ulama dan sampai hari ini susah untuk membahasakan secara ilmiah. Tapi engka dua tellu aga-aga narampe tau panritae dan tidak menggunakan akal, tapi menggunakan keimanan mutlak. Yarega makkedaki qalbiyah. Jadi matu usampaikangi dua tellu hikmah wedding ipetik pole perjalananna Nabitta. Nasaba iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de niyolli bawang okko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra dan Mi'raj itu. Dua tellu masalah nahadapi, termasuk istri yang sangat dia cintai, makkunrai makanja ampena, luar biasa kasih sayangnya lokko Nabitta, dan juga wanita yang kaya. Karena dia yang menopang, alena topangi ekonomi perjuanganna Nabitta selama berjuang di Mekah. Tapi setelah istrinya, yakni Khadijah, itu wafat, kemudian pamannya juga wafat, orang yang selama ini menjadi pelapis, istilahnya pallapi arona Nabitta, juga meninggal. Ekonomi diboikot. Dan di saat itulah Nabitta dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan peristiwa Isra. Tapi iyaro Nabitta yolli okko Puang Allah Ta'ala agak lain. Nasaba magai perjalananna Nabitta itu tidak lurus. Apa iya kene mallempui istilahnya lurus si Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu hanya 104.000 lebih. Jadi, siratu appadatu enneng pulo nappa sebbu kilometer dari Mekah ke Masjidil Aqsa. Tapi Nabi tidak dari situ. Nabi itu dari Mekah, kemudian dibawa ke Madinah. Itu dengan jarak 450 kilometer. Jadi, perjalananna Nabitta itu de nallempu, leko-lekoi. Dari Makkah ke Madinah, malaikat Jibril mengantar ke situ. Nabitta wettunna nadapi Madinah, itu isuroi leppang massempajang. Dan setelah Nabi selesai sholat, de nakkutana ro Nabitta makkeda, "Magai massempajang bammi?" Selesai sholat dua rakaat, makkutanai Nabitta ko malaikat Jibril, "Onrong agai iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, ini adalah Madinah. Ini nanti tempat kamu berhijrah." Okko ko matu mallekke dapureng. Jadi Nabi itu sudah tahu, naisseng memenni Nabitta makkeda lette kampongnga matu, onroakku Madinah asenna. Nasaba nonroi memenni massempajang Nabitta ri wettu iyollina dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Setelah di Madinah, Nabi justru beralih ke Bukit Tursina. Jadi, de natterru mopa, lesse lokki idi makkedaki Gunung Sinai, ko bahasa anunya, makkedaki Bukit Tursina, onronna Nabi Musa menerima wahyu. Dan Nabitta makkutana, kai suroi massempajang. Selesai sholat dua rakaat, makkutana Nabitta, "Hai Jibril, onrong aga iye? Magi nengka massempajang aukkoe?" Makkedai Jibril, "Di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah." Wa kallamallahu Musa taklima. Setelah itu, Nabi justru ke selatan. Melewati Masjidil Aqsa itu ke selatan. Di Baital Lahmi, makkedaki di Betlehem. Iyaro Baital Lahmi onronna Nabi Isa jaji. Okko siro Nabitta massempajang. Selesai sholat, itu baru dibawa ke Masjidil Aqsa di Palestina. Jadi, iyaro Nabitta Makkah, Madinah, Bukit Tursina, Baital Lahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Iyaro onrongnge nonroie Nabitta leppang, semua ditempati sholat. Nasaba okkoro onrong engka barakka. Jadi Madinah itu onrong mabbarakka. Bukit Tursina itu onrong mabbarakka. Baital Lahmi itu onrong mabbarakka. Karena itu napak tilas seorang nabi dan rasul. Jadi iyaro Nabitta sitongenna, nasaba Nabi perjalananna onronna sininna nabi iye engkae barakka ri lalenna, Nabi dikasih singgah di situ. Iyatona mancaji dasar, na engka dua tellu tau panritata, nasuroki di bulan Rajab itu menziarahi makam-makam para ulama. Iya. Dianjurkan di bulan Rajab ini berziarah. Jadi, massiara kuburu. Tapi tania kibburu sembarang. Kuburan para wali, para alim ulama, orang-orang yang memiliki keberkahan. Iya. Jadi, iziaraiwi, kemudian kita doakan. Kemudian, setelah di Baitul Maqdis, dibawa ke Masjidil Aqsa, okkoi Masjidil Aqsa, Nabitta Rasulullah itu melaksanakan sholat. Justru kokkoi riwayae, alena mancaji imam. Pertanyaannya, sempajang aga asenna najama Nabitta okko Madinah? Sempajang aga to najama okko Bukit Tursina? Sempajang aga to najama okko Baitul Lahmi? Sempajang aga to najama okko Masjidil Aqsa? Na depa je nenre tarima sempajang. Coba, ini nih yang saya harus luruskan dulu. Jadi, aja takkeda iyaro parenta sempajangnge, Nabitta pole mani mammeraja nappa engka. Tidak. Engka memang na parenta sempajang sebelum ipammeraja Nabitta. Jadi massempajang memang itu. Apa Nabi Zakaria kan massempajang. Maryam massempajang, ukki lalenna mihrabna. Nabi Isa juga sudah sholat. Nabi Musa massempajang. Nah, Nabitta kan paccappureng. Jadi sininna nabi-nabi dioloe massempajang maneng. Termasuk Nabitta juga diperintahkan untuk sholat. Jadi makkedai anre gurutta, iyatu sempajangnge tennia parenta baru. Parenta maittana. Tannia makkeda Nabitta mana bawang engka nappa engka yaseng sempajang. Tidak. Jadi iyatu sempajangnge pakkakkasa'na memetto sininna nabie sibawa suroe untuk mattumali lao ri puanna. Nah, itu tujuanna. Kemudian 25 nabi dan rasul napancaji Puang Allah Ta'ala yang kita dapatkan di penjelasan semua kitab, tapi hanya ada beberapa nabi yang disuruh menjemput Rasulullah. Niga iyaro? Nomoro siddi di langit pertama Nabi Adam. Jadi Nabitta tu laowi siruntuk Nabi Adam. Aga kelebihanna Nabi Adam, Bapak Ibu sekalian? Sitongenna Nabi Adam itu adalah ahli tanaman. Tapi iya Nabi Adam e polei suruga nappa laiyaddempareng lokko lino. Pada ilona gubernur ipecat. Kira-kira ko angka jabatan bupati, jabatan kepala dinas, atau menteri langsung dipecat, diturunkan. Masara atinna. Bagaimana menghadapi situasi yang paling susah dalam kehidupan, itu Nabi sudah belajar sama Nabi Adam. Itu hikmahnya Rasulullah ketemu. Yang kedua, menre yokko langit kedua, nabi yang istimewa itu sitongenna termasuk Nabi Idris dan Nabi Isa. Karena dia diberi kesempatan juga menjemput Rasulullah. Tapi iya Nabi, Pak, dua nabi ini agak unik. Nabi Isa itu lahir tanpa bapak, Nabi Yahya itu lahir dari wanita menopause. Coba kalian. Iya dua tau makaleleangngi nabi. Iya Nabi Adam, dega ambo'na, dega indo'na. Nancaji tau. Iya Nabi Isa, degaga ambo'na. Najaji indo bawang, kan Maryam. Iya tosi Nabi Yahya, jaji polokko makkunrai dena macarepa. Ini nanti ada kaitannya dengan sholat. Imakkedai tau panritae, iya nabi ewe, magi naiye jempui nabitta. Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Itu berkaitan dengan sholat. Makkeda, anu de'e natama okko akkalengnge, wedding berubah napancaji Puang Allah Ta'ala, narekko okkoi Puang Allah Ta'ala ko mangillau. Jadi iya sempajangnge yalai ala makkada tau degaga lagi ambo'na, wedding tuo mancaji tau, wedding napancaji Puang Allah Ta'ala. Makanya kongka masalamu sempajangnge mupake menurut manusia mustahil, tapi ako Puang Allah Ta'ala de. Dan itu Nabi sudah jalani betul. Kemudian, nomor tellu, Nabi Idris. Iyana Nabi Idris, Nabi makaleleang. Apa nakalasiangi malaikat, malakul maut. Magi wakkada nakalasiangi, napodangi. Makkeda malakul maut, mapeddi garo ko to mate? Maga peddina ko yuddu nyawa, nasang mapeddi. Nasang coba-coba gare muddu nyawaku. Dan diizinkan. Millau paramisi malakul maut okko Puang Allah Ta'ala, makkadai Puang Allah Ta'ala, nasaba tau ripojinna Puang Allah Ta'ala, makkadai Puang Allah Ta'ala, uddui, biarkan dia merasakan, ele yuddu nyawana. Sisenna pura yuddu nyawana, napodangngi malakul maut, naseng, "Antaraka gare lao naraka." Meka mite koro paccallangi makkeda magatong. Sisenna nita ko naraka, liwa sessana, nasai passuka, de ulle monro koe. Tika lao suruga gare jokka-jokka. Sisenna ita iti lao suruga manyameng. Makkedai, aja na wassu, okko nak monro. Manyameng sokkoe. Nasai de na cocok. De na cocok monro ko, mesti rewa ko nasai de no melo rewa, okko na iya, manyameng sokkoe. Upoji ni monro ko nasa, makkeda malaikat, de na wedding tama te suruga ko de na pole naraka, nasa na pole na. Sa pole na mubawon. Makanya nabi yang ada di dalam surga hari ini itu Nabi Idris. Karena itu diizinkan oleh Allah. Iya nabbantaie, narekko engka kajian, makkeda surga dan neraka itu belum diciptakan. Itu bantahan. Nasaba manessakko sejarah makkeda Nabi Idris itu sudah di surga. Nasaba de namelo massu, pa manyameng nasedding monro koro. Padahal pole ranaka. Ini Nabi. Kemudian naik ke atas, engka Nabi Harun. Iya Harun, sebenarnya saya kembali. Nabi Idris ini, Pak, aga kelebihanna? Makura-kura nabi dapi accana. Makanya sebenarnya itu Idris, itu disebut dari kata dars. Iya, dars artinya magguru. Jadi degaga nabi cau galai magguru itu Nabi Idris, dan nabi yang paling hebat di seluruh ilmu pengetahuan itu Nabi Idris. Nah, makanya Nabitta belajar di situ. Jadi itu Nabitta sikolana temma memetto belajar ilmu alam sama Nabi Adam, belajar ilmu kedokteran sama Nabi Isa, kemudian belajar ahli, aga senna, Nabi Yahya itu untuk ahli zikir, kemudian Nabi Idris itu belajar ilmu pengetahuan, naik ke Nabi Harun itu adalah ahli tulis menulis, ketemu dengan Nabi Yusuf itu pengelolaan manajemen negara, kemudian naik kepada Nabi Musa, itu Nabi Musa itu adalah ahli komunikasi. Kemudian, apa namanya? Ahli komunikasi dan penghambaan. Kemudian Nabi Ibrahim, ahli filsafat. Makanya Rasulullah itu profesor di segala lini. Makanya itu Nabitta hebat ketika dia ditanya oleh orang-orang Yahudi. Itu teruji betul. Makanya iyanaro kapang nala dasar okko sikolangnge, na mega ladde rupanna guruang. Anak-anak e ko massikole termasuk mahasiswa e naro, magguruni filsafat, magguru sini usul fikih. Nasaba okko metiro kapang mala dasar makkeda, iyaro Nabitta wettunna ipammeraja, mappammulai okko magguru Nabi Adam e, lettu Nabi Ibrahim e. Apa Nabi Ibrahim na nabi kaminang macawe okko Puang Allah Ta'ala, dia di langit ketujuh. Iyawana iyaro Nabi Musa. Padahal ko to melo mabbicara, Pak, Nabi Musa kaminang macawe, apa alena sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Degaga caui Nabi Musa, apa sipabbicara langsung. Tapi Nabi Ibrahim kan de. Tapi magi Nabi Ibrahim na mariase na Nabi Musa kedudukannya? Karena Nabi Ibrahim itu Khalilullah, kekasihna Puang Allah Ta'ala. Magi niaseng Khalilullah? Nasaba Nabi Ibrahim kelebihanna degaga cau bessai. Degaga cau bessai Nabi Ibrahim. Apa alena tu sidakkai manengngi. De tu gaga tau lino de nisidakkai okko Nabi Ibrahim. Apa nillaui makkeda, "E Puang, talengnga kesempatan, meka panre manengngi sininna atammu iya engkai okko lalenna lino, mappammulai makkokkoa gangka kama lino." Dan itu diizinkan. Makanya disuruhlah malaikat masuk ke dalam surga, mengambil segenggam kapur, kemudian diserahkan ke Nabi Ibrahim, nappa dengan izin Allah, disuruh mappengi lokko tasi. Dan itulah yang menjadi garam. Iyanatu ampai degaga tau de nanre pejje. Passidekkana Nabi Ibrahim iyatu. Makanya kalau kita ngaji kitab Ihya itu, okkoni tu nengka narampe keistimewaanna pejjewe. Termasuk mabela pole ko lasa e te ko manre pejje. Carana to manre pejje cedde, nappa to manre nanre. Ko messoki matu, to malasi pejje cedde, nappa to minung. Meki matinro, anreki pejje cedde. Motoki matu makotoro, pabbura itu. Termasuk gurutta Khalifah Baja, itu wasiat beliau. Makkeda, "Iya ko engka mopa pajje, de nacincingi dottoro e jantukku." Itu saya dapat informasi itu dari salah satu sahabat kami. Makkeda, "Iya ko engka tau masala-sala jantunna nasedding, tasuroi manre pajje cedde nappa manre." Purai manre matu, tasuroi manre pajje, pajje halusu ero, apalagi ko pajje tu pole Mekka, garam Himalaya, yaitu maridie itu, itu bagus sekali. Iyaro yala, ini akan metti malai pabbura, nappa yanre, insyaallah. Yang kedua, menurut Imamul Ghazali, iya ko engka tau manre pajje nappa manre, macca iyatu. Otaknya encer. Ko engka anatta na passikola ro, apa SD, SMP, SMA, atau makkuliah, tasuroi rutinkan itu makan garam sebelum makan, supaya otaknya itu cerdas. Upuidi ko to makkada ko manre pajje, nakenna tekanan. Yang ketiga, de nakennai tauwe keracunan makanan atau ko manre pajje nappa manre, nasaba itu yodium asli. Iya. Jadi, tanui gere iyaro taggangkuliangang. Pa iya kokkui kita itu narampe tau panrita. Dan itu makanya disebut Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu dalam kitab Ihya Ulumuddin. Di pajje iyaro, passidekkana Nabi Ibrahim. Ah, iya na passidekkana Nabi Ibrahim e, liwa eganna nasaba sininna tau linoe napanre maneng. Iyatonaro mancaji dallele makkeda iyatu yasengnge mappanre, namo tannia selleng. Passidekka to, asu ipanre, manu ipanre, tau ipanre, aja na to makkeda tau. Olokolo lagi ipanre, passidekka. Bahkan de nipanre, agagatta nanre, passidekka. Mattaneng ngaseki nanrei balao, passidekka. Nanre bolesu, bolesu kedi. Nennia balao. Balao mato. Iye passidekka. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, mega koelei mappajala wae, natari wae pacciri-ciri bolana ko wettu serrangi, supaya iyaro manu'e, asue minung okkoro. Itu adalah sedekah. Nabi Ibrahim yala dasar jolo gare. Aja nini curita maneng Nabi pole yawa. Pak mita ladde kero mi curita. Nabi Ibrahim na yala dasar. Iya ko mappalenna anre bainena, Nabi Ibrahim ro. De ina, de nanre Nabi Ibrahim anre napalennae bainena, ko de gaga tau nasibawang manre. Jadi, iya nalenna anrewe, pasti makkedde iyatu massu jolo, sappa tau kasiasi, anak yatim, gaga ko mai naruntu ko metu lalengnge, nappa nolli lao bolana, napatudangngi, naunda memeng tomi manre, napatudangngi, nappa nalen nanre, manre pi tamunna, nappa nanre alena. Itu Nabi Ibrahim. De nakapa gai marejjini dipake iyaro di. Iyanatu ampai nabitta, iya ko meki maccio ri Nabi Ibrahim, iya ko engka aga-aga inasu nasuroki pegai waena. Malawi-lawi. Nappa iyantaraka bali bolae, sesanna pa nappa iyanre. Bettuangenna bali bolata jo ipatuju, tappa iyaro yaleng, polepi mantarakangngi tauwe, nappaki rewe manre iyaro gagatta imonri, mabbarakka tu. Yo puidi sesatta pa. Taggilingi. Jadi patuji jolo tauwe, nappa idi, ilegga i jolo carepana, namabbarakka, nappa yanre. Insya Allah, mabelaki pole lasa makaleleang. Iya. Tapi iyaro tomatoatta riolo ko dega bali bolana masessai. Aga napigau? Iyanatu nengka mappiara coki. Napanrei jolo cokinna, nappa manre. Passidekka manemu iyaro. Aga barakka'na? Nataliti tau panrita pahikmae, tania pappikki ya, hikmah melo bicara. Nabi Ibrahim terbukti. Wettunna laitunu api, 40 essona, 40 wenninna ku ilalenna apie. Dena marigaga watakkalena. Tapi tamo ko apie. Aja takkada dena itunu, la itunu. 40 hari, 40 malam okki lalenna apie. Tapi dena marigaga olina Nabi Ibrahim. Magai? Nasaba sininna anu tamae okko watakkalena pura nassidekka memang inappa nanre. Namo apie ciato solangi watakkale narekko polekkui anu mapaccingnge, siwekkeke daging mapaccingnge anu mabbarakkae, de nanre api tu. Aja takkada ko lino, lettu esso ri monri de nagesse api neraka. Pasengi makkada iyako engka dalle'ta, usahakangi to massidekka jolo nappa yala. Iyanatu nengka tau panrita mappaggurungngi makkada, "Siaga poleammu yessoewe ko 1 juta, langsung memanni mupassu 25 sebbu." De nakkada sekke, tapi makkadai pappassukku supaya salama'ko, weddingi mabbarakka to narekko muanre. Iya. Makkomoro idi. De. Itu kan. Itu. Walemmi, walemmi lalenga, makkada iyaro Nabi Ibrahim, de nanrei api, nasaba anu mapaccing nanre, watakkalena lagi de nanrei api. Makkada to panritae, akkasiagai laites Nabi Ibrahim. Nomoro 1, alena laites dengan pembakaran, api. Yang kedua, anakna wettunna igere, Ismail. Igere, deto nanrei piso. Coba. Jadi iyaro apie, Pak, sipa'nami mattunu. Iyaro pisoe sipa'nami makkire. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala de nakkire. Tennia olina Nabi Ismail masse, tennia. Tennia to olina Nabi Ibrahim masse, tennia. Bukan kulitnya Nabi Ibrahim yang kuat, tennia. Tapi sipa'na apie mattunue nalegga Puang Allah Ta'ala. Makko manengnge. Iyako anre, melo yanre aja takkada, "Wai, kolesterol." Nalegga sipa makkasolanna Puang Allah Ta'ala ko anu mapacci memang mo yanre. Tapi namo ko de tapaccingi, de tabberengi, de tassidekkangi, de tapassui sekke natanrei, namo manrei pabbura kolesterol de tona paja. Nasaba makkasolang memangi natama. Iyako mapaccing memangngi nappa yanre, mancaji pabburai ko yanrei. Tapi narekko macarepaini yanre, namoto manre pabbura ciato sau. Iya, pasangengnge. Jadi nangka toli manre, manre pabbura ciapa aja lasanna. Lasa sekke iya tu. Kapesa-kapesa iya leta. Dek toga na madari lebbi ralatta. Iya. Ko iya upapasangangngi he. Jadi agguruangangngi he. Namukkomi Nabi Ibrahim magguru, Pak, ko passidekka. Makura dapi. Iyanatu ampai wettunna Nabitta na dari langit pertama, bere sellengi Nabi Adam. Illau doangeng okko Nabi Adam, matteru Nabitta lokko langit kedua. Dari langit kedua naik ke langit ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, siruntu'i Nabi Ibrahim, nappa menre mangolo Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. E, dena gaga dampingi. Iyako penjelasanna tau panrita pahakikae, malaikat itu hanya sampai ke langit ketujuh. Naliweng iyaro dega dampingi Nabitta. Nasaba namo malaikae hancuru to ko menre. Maka menre'i Nabitta siolo Puang Allah Ta'ala, aga napau? Assalat, yang dia ucapkan itu, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Kayar. Iyanaro bacaan tahiyya to. Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Langsung ijami Nabitta salama. "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Itu kan muhatab, tidak ada jarak. Berarti siolongi Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, nakkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Aga nasa Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okkoni pae. Makkadaka iya. Kongka ustaz, de nasapaka, de naci masalah. Saya tidak permasalahkan. Tidak ada lagi azab yang diturunkan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Tidak. Ini yang saya yakin dan saya punya dalilnya. De nagaga paccallang napaturu Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Yang ada itu adalah hanya Allah memberi peringatan. Tanniana azab. Magai, nasaba paddoangenna Nabitta, salama engka mopa tau mateppe okko tu kampongnge namoci dimi, aja tapanoi paccallatta Puang. Dan Allah ACC itu. Kemarin beberapa tahun yang lalu ada peristiwa di Palu yang sangat memilukan. Itu tsunami sekaligus likuifaksi. Toh? Isseng maneng gempa bumi, lei goyangi jolo tanae, nappa lei bolo wae, nappa lei giling tanae si. Jadi pada ko makkibua i roti tauwe. Lei yabbampangi jolo tarigue, nappa ipatamai wae ni balender, pura ero i balender. Jadi iyaro monri ase, monri awai. Makkeda te likuifaksi. Bettuanganna tanah yang tassobonno. Makkedai tauwe, "Laicallai, itu azab." Saya selalu mengatakan bukan. Karena di Palu masih ada orang sholat. Tapi aga iyaro? Saya tidak melihat peristiwa musibahnya, tapi saya melihat hasil musibahnya. Kega tau ijami mati syahid. Nomoro siddi tau mate labu. Yang kedua, orang yang meninggal karena reruntuhan bangunan. Yang ketiga, orang yang kena tanah longsor, termasuk adalah orang yang mati syahid. Tsunami itu kena orang dan dia mati karena air, maka dia mati syahid. Orang yang tertimpa bangunan juga mati syahid, dan orang yang terkena tanah longsor juga mati syahid. Iyaro tauwe matewe okkoro, de namettai tanai nasaba langsungi patama-tama suruga. Tau okkoe tomi amai ye tuli kagora-gora, makkeda icallai okkoro, padahal alena ladda masalah. Iya. Saya sampai hari ini tuh masih meyakini itu. Nasaba iya ko ibukkai kitta'e, Pak, Bu, berdasarkan hadis, niga tau mati syahid? Nomoro sidi, orang yang berjuang di jalan Allah. Tau makkaengi bangkunna, pattembakna demi mempertahankan agama Allah. Yang kedua, itu al-jihadu fisabilillah. Yang kedua, orang yang meninggal karena melahirkan. Tapi melahirkan normal, botting, natampu, natakko mimmana, namate. Isa suruga itu. Apa iyatu ko tau dena botting, natampu, itu dicabut rasa sakitnya ketika dia melahirkan. Iyanatu ampai orang yang berzina itu tidak sakit ketika dia melahirkan. Coba tanya, itu tidak sakit. Kenapa? Karena Nabi mengatakan Allah mencabut rasa sakitnya karena rasa sakit orang yang melahirkan itu adalah jihad dan menghapuskan semua dosanya. Makanya Allah tidak memberi rasa sakit karena tidak ada dosa diampuni di sisinya. Makanya ko tau berzina tu melahirkan, okki laleng WC-we degaga tau missengi najaji. Iya ko tau pura botting okko kamara operasie kagora-gora, lettu bali kamarana mangkalingai. Itu kenapa? Karena merasakan sakit karena dibersihkan dosanya. Jadi orang yang mati karena melahirkan, orang yang mati karena mempertahankan hak, dan orang yang mati tenggelam. Orang yang meninggal karena dalam keadaan ada wudu, dan orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu. Man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Itu kata. Jadi iyaro na tau labuero, nakenna tsunami, kemudian kena likuifaksi, kemudian nakenna reruntuhan bangunan, itu semua mati syahid. Idi'mi makkada nakennai musibah. Padahal iyaro tau nakennae umma'na Nabitta ipassalama, mancaji pammase. Demi naillau makkada mudah-mudahan idi amateangetta makkotoro. Apa kale namette paressaki ko mati syahid tauwe? Coba re. Ini yang dianukan para ulama. Kemudian magi namega appalanna tau massempajangnge, Pak? Ini yang saya anukan. Magi namega appalanna? Nasaba engka okkoro makkada, "Assalamu alaina." Alewe to? Kemudian, "Wa ala ibadillahi sholihin." Sininna atammu iya engkae soleh, iyatu illaungang. Siaga aeganna atanna Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino yang soleh, kita doakan dan malaikat kembali mendoakan kita. Iyanaro nilai pahala yang terkandung dalam doa dalam sholat itu. Makanya ko tabaca iyaro aja to pasti sambung-sambung. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Taranna-rannai aleta seakan-akan kita itu berhadapan langsung dengan Allah. Nappaki makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tabukkai mata batetta, pada ko siolongi nabitta ri wettu ribacana. Nappa, "Assalamu alaina." Aleta na iyaro. Tapangolo iyaro. "Wa ala ibadillahi sholihin." Tillau doangengngi sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Tapangoloi. Jadi, iyatu tau massempajangnge napangoloi padanna rupa tau, padanna selleng, padanna tau mateppe riolona Puang Allah Ta'ala. Itu hebatnya orang sholat, Pak. Narekko makanja'mui batewe paringerrangi okkoro, iyami ko mabbaca sitaru, "Attahiyatu barakasullah, salam barakasullah, salam barakasullah." Aga je tu kuni? Tacoba gare, ranna-ranna iyaro. Makanya ulama itu kan pada muje tu koto kata bere to, yakka Allah. Duanrupa tu. Engka tau nitai alena menre mangolo, engka to tau nayakini bawammi iritai okko Puang Allah Ta'ala. Dua tapake, ya. Kega mi tapake? Atau tapake dua-dua? Itai alewe menre mangolo, nappa yakini makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. An ta'budallaha ka'annaka tarahu. Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Kasiwiangi Puammu pada ko muitai. Iyako de mullei, yaking banno makkeda alena mitaka. Jaji aja natenre okkoro riase coppo'na langie. Allah. Malala menre maketta. Akbar. Ah, itu. Iyanatu namakeka tau madari maka lampe katabbere'na. Nasaba alena menre mangolo. Tapi tacobai gare bali. Iyaking banni makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, tidak meninggalkan tempat. Yakingi pada ko engka CCTV makkeda naitaka. Cukup tunduk, Allahu Akbar. Naitaka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling mudah. Idi mani kega mi tapake, ya ku iyaro menre, Allah. Pake tu. Idi mani bawang. Kega magampang tasedding. Kemudian, dalam sholat, engka haddesana, walaupun nanti ada beberapa hadis. Kalau saya pribadi, itu masih pakai dua temmassarang, tellu temmallaisang. Dua temmassarang, pajjelloe siba datu limae. Tellu temmallaisang, indo lima, iya macciccingi siba ana limae. Makanya itu ketika takbir, dua jari ini tuh lurus. Iya tuh dua jari iya malempu, iye. Nanti itu ketemu di sini. Makanya Allah, ini, engke. Iya tellu ewe, ini tiga yang tidak bisa terpisah. Ini yang tidak bisa. Iyanatu nakkeda dua temmassarang, tellu temmallaisang. Okkoi matu mattahayyae, iya pajjelloe, menre matu indo limae tu tahangi cedde pajjelloe. Iyanatu nakkeda dua temmassarang, tellu temmallaisang. Iyanatu napake. Dan ini kan konek, makanya Allahu Akbar, tatanra iye, tillau memang tu okko Puang Allah Ta'ala na dena leppa okkoi lalengnge. Dan nanti itu dari dalam selalu yang terkoneksi. Iyako talappessangi okko, makanya ini tidak lepas. Makanya Allahu Akbar. Tagonci memangi. Ketemu di sini. Dua jari ini. Makanya ini kan itanra. Makanya dua jari tadang ini. Itu masih dipakai dalam tarekat sampai hari ini. Dan itu ada hadisnya, Pak. Engka to ita, Allah. Begitu. Saya tidak salahkan. Tapi kalau kita mau betul-betul mendalami, itu tadi. Makanya ro na upasengi, makkeda namo tu tettonge, de tono madding rengkala ajewe. Nasaba iyako tettongi tu alipu. Iyako rokoi hurupu ha, iyako sujui hurupu mim, iyako tudangi hurupu dal. Makanya iyaro ko alipu malempu tu. De narengka. Apa tania tu alipu ko tabukkai. Rokoki matu makkoto. Makanya itu takbirnya itu dijaga betul. Iyanatu nakkeda tau panritae, kega mupake, mappahadere ko ri wettu katabbere'mu atau mappangolo ko ri wettu katabbere'mu. Makanya sebenarnya mulai dari wudu itu dijaga. Okko mopi jenne, tapakanjaki memang. Aja to limanenna. Nasaba di situ disebut an salatihim, bukan fi salatihim. Iyako fi salatihim, mappammulai katabbere, lettu bere selleng. Iyako makkeda an salatihim, berarti sebelum katabbere, sebelum sempajang, lettu setelah salat. Makanya tau panrita itu, namo pura mabbere selleng, de to narubai posisi tudanna, kecuali imangnge. Magi narubai imangnge, supaya pesan bahwa salatnya sudah selesai. Untuk makmum sedapat mungkin aja tarubai posisi tudatta, masih dalam posisi tahiyat, kalau mampu, lakukan sampai doa. Nasaba magai, dalam satu riwayat disebutkan, selama orang yang sholat tidak merubah posisi duduknya, maka dia dihukumi masih sholat dan malaikat rahmat tidak bergeser di sisinya. Iyanaro riaseng ba'dal maktubah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.